Hi, leishinaobing, ajala short video akha chitheiluishitra, nathumna mathāntup eina like, comment, subscribe sāmiserlu. Ajawui video hiva Shingtawui youth fundraise zimikshona, chiwui video ina Simei da semkahaina. Nathumna mathāntup eina like and subscribe, comment sāmiserlu. Ara video hi yangphok haosa. Lucky number five series. Five series. Khi bing china pao kahai thing chiva. Chieina, nathumna ning teokahai lam sāmilu. Khi chiakha lupā 50 eina khuikahaina. Chieina, lupā 50 sangluishit kachi chiva nathum tākhanar khikha lam leimara. Cho, paisa kasing kasing la shokhaira. Thabiyo, thabiyo, thabiyo. Athaba na. Achu, harul la. Ava seisā sāngaimida hānga hoksāliva. Chieina achu, kechi 15. Katamnao Longna pheisā khuikhuida khalei hi, katonga phao khuisāra da sāda lei. Chieina amei, amei, sorry, bam, kami phangā. Achu Katamnao Longwui flag dili three li chele. Dili sā, dili sā mi ga bi bi. Special, special. Lāshi shulu sā mi me do li bi. Tamilo, tamilo. Chuele zolai. Achu. Abiole lai. Are thili ka. Achu Katamnao Longwui. Kechi chala phangā thila de. Achu Katamnao Longwui seisā yilo. Zat ko khalai ne. Yam shai field. 17 zo zo ke la hado ha, hado halo. Final product dan do. 1000 da sangai kasāna. Kha arui ishi expectation chi makapaithu, ticket chi miyor kuplu thuda, ara housefull pa hi ishiwui thāda, ishila teomi katai khuikhavai sāumo. Chikla bumper pa hi viyang. Chieina housefull pa hina lupā 5000 tāhaida leiya. Chieina star corner hina lupā 2000. Chieina each line hina lupā 1000, 1000. Quick five hina lupā 1000 da tāhaida leiya. Ishiwui budget yor kukhui achi shurda yang. Kahāng thāda asham roughly. Arui ava pili ava mi asi plan no sāsi ne kha makhet he chungmei da ramli chungda miyor khuipaithu jidala. Chieina ram, ayarwui eina va tarā khuimiya. Chieina ayarwui pili ara, Katamnao Long pa hi ara hi ngayarla sinao hi. Sai la. Ticket. Kila kahai de price chi. Chānsāda na quick five. Shokkahai ko. Number ticket. Kari gen kon ticket va. Chikla kari sākahaina nu serial number pikhuikahai ko. Prize pa chāsham last li, ninao ko. Paisa bang langda pen samre, asham mayang. Upser kahai thili. Kapai chi serial number hi akhana phao hi akhana. Serial number hi atungli sangsarai thili ishina. Serial number wise eina pikhuida lei na ninge so da. Chieina chithā sāra. Ama bitar chok chok. Ali tsupa khoyage. Ama bitar chok chok. Yarui. Nathum avāvabingla rākathummida youth li ningshilāk haira. Yanglu. Ticket hi yākataihaina. Chieina prize hi tākahaiwui vang nathumna kashi masāmara da phaninga. Chao kade ishina prize hi kateokha lupā akha khani tākahaimana. Chieina Katamnao Longwui mayanglaga yaruina mayā sāra da hāngngaida lamning. Cho, ningshilāk haira. Ticket hi ara hi close. Hi ishiwui house, ishi bumper wui. La first number hi eight and one, 81. 81 wui thili. After 81 wui thili. Another eight series. Yes. Eight and four, 84. Yes. After 84, here comes again eight series. Eight and nine, 89. Yes. After 89, again seven series. Yeah, seven and one. Seven, eight, 78. 78, after 78, again seven series. Seven and zero, 70. Dah lah, pilih apa? Mi pilih. 42, last call. 42, last call. Last call, 42. 29. 29. Correct. 70. 70. Yes. 81. 81. Yes. 84. Correct and gone. Serial number? Quick five. 355. 355. Oh, quick five, say it. After your quick five, here comes your another lucky number. Two and six, 26. 26. After 26, here comes your three series. Three and zero, 30. 30. 30. After 30, seven series. Seven and five. 24, yeah? Last call 24. Sapai, sapai, sapai. Last call 24. Last call 24. 24, 33, 38, 79, 79 and 89. Correct. Ticket number one, 133. 133. 133. Last line. Last line. Last line. Last line in 24. Last call 24. Oh. Quick five in last line. After your last line, here comes your lucky number. 3 series. Any guess? 3 and 9, 39. No claim. Star corner. Single number 8. Single number 8, last call 8, 26, 26, 44, 54, 84, 84, 89. Correct and gone. Serial number 46. Serial number 46. Yes, the star. Star corner in the last. Correct and gone. Ara, taida khalei hi, middle line, top line, housefull. Housefull. Taida lei. After your star corner, here comes your lucky number. Lucky number, 5 series. 5 nought, 5 0. 50, yeah? Okay. 50. Jane, 8. Correct, 21. 39. 70, 70, 79. Correct and gone. Last call 60. Last call 60. Last call 60. 32, 41, 45, 53, 66, 68, 76, 81, 83, 85, 63. Last call 60, okay. Last call 60. Last call 60, yeah. Number 3. 9. 9. 10. 10. 22. 22. 26. 26. 31. 31. 34. 45. 45. 50. 50. 56. 56. 60. 60. 65. 65. 79. 85. 85. 90. 60. 4, 9, 15, 20, 24, 33, 39, 48, 51, 65, 60, 63, 74, 85, 89. Correct and gone. Serial number 395. Share by 3. Share by 3, pamida. Share by 3. Cho, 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 cho. Ur kona phoda. Share by 3. Share by 3. Cho, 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 cho. Cho, quick five, quick. Serial number 355. Quick five. Quick five. First, first, first. Top line. Line, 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 line. Top line. 248. Chieina bottom line. 133. Star 46. Corner! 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 Middle line. Middle line, middle line. Middle line, middle line, middle line. Chao, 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 middle line, chao, le. Full. Share by 3. 500 youth league. 500 youth league. Pangphi milo, pangphi milo, pangphi milo. Tung dulam ring, si tung dulam. Seisā khani kathum leidalei. Ara hili phaoki sila tara phao ngor kai ne. Chieina. Sā chi akha khanimang leidalei. Sā chi akha khanimang leidalei. Chieina hi kupsang lagai laga. Hi kupsang kai laga ithum chikla sāusa. Pung khana dari.